Welcome to YouTube channel Ikan Salon Pagar Alam. Lepas tok kali di tu, Tom. Duit mandi, duit kos baten kali. Ini namanya pancing udut, deh. Nah, pemirsa. Inilah gawe di palang, pemirsa, masuh piring. Ini kalau petang-petang rombongan kerbai-kerbai lanang Bintang Bajau. Balik sandi kebun, mandi, masuh piring. Nah, sangke kuat, guys. Sabun merek, guys. Sabun gom. Di narawa tu, so. Anti tape? Anti ketombe. Tuhan lagi atur jalan.